ตักเด้อ เป๋นพยาธิใด เบิ่งปะพยาธิ พตพ ดิ หึ อึงายเด้อ เด้ ละเป๋นปะย่อยๆ ปะแน่ ละเป๋นพยาธิอึงาย โอ้ เกือบไอ้จ๋าดิ ไห้เนาะ ละพยาธิ พตพ ละเป๋นพยาธิปะงาย โอ้ ละเป๋นพยาธิอันตรายดิ ละปะตื้อเอ๊ะ พยาธิ พตพ ละเป๋นพยาธิติดตำบึงกะนีกะนู เวลาปอกั๋นเอ๊ะ ลำเบิ่มปะกะแยะปะอูม แต่ละเบิ่มดุงปะตื้อเลย ละปะตื้อเอ๊ะ ธรรมดา ปะฮักษาเดา แม่ละเป๋นพยาธิเนาะแน่ แม่ละเนาะเอ๊ะ จ๋นอาก๋านละหนักดัง โอ้ แม่เป๋นเอิ้นราละ หมาดๆ ละเป๋นเอิ้นดีรา ปะยามบิกเอ๊ะ ก๋านป้องกั๋น เวลากะนีกะนู ย้อนเอิ้นรา ดอกกวดเอ๊ะ ละเป๋นปะงาย ไอ้คืออะเนาะเอ๊ะ อยากปะแอ หำฮักษาจังหมาดไอ้กะเลอะ ตรอเลย ไห้หำฮักษาจังหมาดไอ้กะเลอะ เวลาไห้กะนีกะนู หำแจท่งยางอนามัยตรมต้อง เพราะว่าไห้หำเนาะเอ๊ะ กูดไห้ลำเป๋นพยาธิเนาะแน่ ตรอดิ หำมางตรอเลย ละไอ้อำเนาะตื่มหนาวเดาตำบึงงาย ไห้หำดอกเฮอะโฮงหมอหรือคลินิกเดา ข้อมูลเพิ่มเติม บ่อนดอกกวดพยาธิ สามารถกดบึงโกรมเนาะแน่เดา